أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wakomori, maislamu wontsi pia, harumwa masiwa yontsi pia, mdjiparao ndrani na mwendze. Assalamu alaikum, salama na amani nazimwendeleni. Wakomori, wambe John Balozi. Wantru wandjuwa, wasinidjuwa, wami, je suis un peu polyvalent. Voilà, je fais un peu de la politique, journalisme, influenceur, musicien, chanteur, je fais un peu de tout. Donc, harumwa zi réseaux sociaux, wakati nafanya article très sérieux, mais mara nyingi wamfanya blague nyingi. Wamfanya blague, je raconte beaucoup de conneries pour faire rigoler les gens. Maana j'estime ma dunia ni pvanu maesha makuu, zimani madama tsehe de temps en temps. Yaani, rire, c'est une thérapie, quoi. Mais je constate ma Komori, les réseaux pia kasma sérieux, kasma concentré na maesha yao, na stambu zao. D'ailleurs, neka mremarqué, wontsi pia, wetria article, amba ufanya dénonciation ya ndrongoo za hatwari zidjiriwo, très peu de gens ndo watria réaction, na neka wadja amba pvwa ndro watria réaction, wadjo tria emoji za ntseso, et cetera. Alors que tu parles d'un truc très sérieux. Wanadamu kasma sérieux. Wanadamu kasma sérieux, surtout nyangu zi téléphone zindji zadja, wantru kasma concentré. Mais conséquences zahidja, ni watoto wantru wadja, maruha mabale mumet. Relata. Donc, nisimia i live nifanya opvani, wi partager. Ha wendji. Tsena ha wendji, mana ni shula ngwade ha intérêt ya ntrini e peuple. Peuple de wawe, de ule, na ule, na wami, na wale. Yo de peuple. Donc, ini intérêt commun. Lazima mwi partager. D'ailleurs, harumwa zintsi za wanyawe, réaction za réseaux sociaux, zo ndo za décision parlementaire, hein, parlementaire. Mono pvo zuzi Farantsa pvuka le produit ya un peu nocif. Ya agriculture, pvafanywa pétition, i projet yo, i metwa en arrêt. Donc, hatru hunu kesi pesé. Parce que wantru kasma sérieux. Et que, werongoa ndrongo ya sérieux, wantru wa jetseha. Werenga mabweni, mathalani mzungu. J'en ai fait l'expérience tout le temps. Werenga mabweni mzungu azinao sulubu ya shikomori. Umtria, usipara réaction. Kana vo jana tsitia story ya mtru mama mzungu azinao sulubu. Ipara 2500 réactions, story, hein. Mais ouais, tsia ndrongo ila goi peuple, ila goi stambu zentsi, kabas réaction. Parce que les gens ne sont pas concentrés. Donc, wami, je dis plein de conneries pour faire rigoler les gens, mais wakati la gonjo ya sérieux. Basi mashino, c'est ça. Avant ça, entame sujet yangu vo, namwambia mamusdale, mu partager au maximum i vidéo ini. Wakomori ndo kamba, hafuna usikitifu mdziro, Soleneki, shirika lilo mbadala huswe na maji no mwenge Komori, li organiser widzi. Widzi libwavu lamba kaparo fanywa harumwa intsi. Jamais, depuis Komori ya Komori, yani widzi wo, wora kaparo fanywa. Soleneki wana nge compteur za carte wazi changer. Wasidjopve compteur yahawo watsi ya, d'ailleurs, ami compteur yangu ya Kadagoni ndzwa noho, yo mangu de nunua hazi mpesa zangu. Donc, mdja mchanger compteur yangu, mrenge mtrie yangina, suku mtsote compteur yangu, yo kapsho mana mbari bale msila arina nunu yangina, mana nyu widzo mufanya Soleneki. Wanyu shoto ya mtu compteur aru nunu yangina, yo tsi, yo kabadja djirisha yo, yo tsi nunua. Wavona msho fete na kumifanya siku wa sifa mtru direct. Yaani siku ni sifa wa sifa mtru. Beka basi mtru alo po compteur hatru mana compteur tsi nunua. Déjà ndi jet ka hoho, compteur mana labda kuma kozi mamba teka ko changewa. Makundu ko explique za menzani. Beka ko changewa. Bon, bref. Watukufu, raruma hatwari ndziro. Ilo makwamba itsodja usikini. Tsi usikini tu, usikini ilo makwamba utsodja na conséquences nyengi. Sona d'habitude, o mangeli ne tuna moja zani. Lo sa zangi, hamana ntsanto no ne swafi. Yaani, usikini conséquences ja udevi. Soleneki ona nge compteur wazitia, je ne sais pas, mba wafanya exprès. Au kabasina i technique, yaani kasina technicité. Au zi matériel za contre ndrongo de kazisi, be uidzi wa ufanya Soleneki wo ka paro fanya Komori. Wanarenge compteur, na wani maraya montsi pia, na mtie ushahidi dans commentaire vavo. Mpartage ne direct mvani. Warenge compteur, watilia zo wantru, mtru ula mba koliva 5000 francs par mois, harumwa 30 jours. Kaisipara 20 jours, 20 jours, asiliva 15 000 francs. Yo 200%. 15 000 francs. Yo 200%. Ela bo ta mwezi katimu, acharge, acharge, mwa fanya hisabu, après mba afanya 25 000 francs. Tsuwono amba journal ya ORTC, au je sais pas, bel article nakana soma, ya Al-Watwan, je crois, amba wonyo SONELEC wadjivanta amba ils ont gagné des milliards, imezini vingt, des milliards wa kapros para. Wasidjivanta harumwa widzi wa ufanya no, wa jo mbono widzi. Ata ya ma agent, wende wereleve compteur ne wasambia, ma wonyo mala gola mba he. Hadisini kolu nu widzi. Iva nu widzi nu, usimpara dedeni? Mtru afanyo hazi SONELEC, weka na courant ya bure. Mtru afanyo hazi SONELEC, weka na courant ya bure. Sala mtru akona hydrocarbures, weka na ma quota carburant wahe. Sani mdiseni vani, widzi nu usimpara dedeni? Widzi nu usimpara de mwanajeshi. Widzi nu usimpara de docteur. Widzi nu usimpara mtati hao por. Widzi nu usimpara mfundi mlikoli. Widzi nu usimpara shehi wa Shadhuli. Widzi nu usimpara shehi wa Rifai, shehi wa Kadiri, Nakshibandi, Tidjani. Widzi nu usimpara mtezamburu. Widzi nu usimpara mlozi. Des peuples yo kamili. Wana mintsa ndzisa mba. Wana yatru majeshi walo vani. Vanu wani maduka mende mwenye mwe zuntu diavi, na yatru mlono zuntu diavi. Amtsikiri naelewa, resta ambi aronsi. Vanu wani wantru mdeleo sirikalini ya Azali Assoumani. Vanu wani maduka mwenye mwe zuntu zani de zivi, de havi, na wasi sinu wa de havi. Usele wana. Donc, uidziwo, uwo sujo tabu, usikini déjà ulio, usijoranda uripumpu mranda. Na vavo, yo tsi trongo lo makwamba itsoka sans conséquence. En classe, famille rongoa amba mkomori, waye wona toujours des problèmes. Jamais weka, yani weka devant, weka hule, weka une conséquence. Toujours des problèmes. Un problème courant, hali be katsoka en profondeur. Angalia conséquence. Msakoliva courant ya 15 000 francs, aja para mazmana arrivé courant ya 50 000. Na waye li wa 50 000. Asfana hazi aswita 17 heures. Ne 50 000 francs, kaya double, waka changé. Wale retraité, kaya changé. Ni kakila mfungu ifanyu lo mkomori suku bani, mkomori gwenzi, gwenzi, gwenzi. Mnyo ve kia gwenzi mbele, ve kia tunga tu alini. Yani, mkomori au gwenzi. C'est trop. Donc, mengoni mwa conséquences, ukamba mna mula gwa mka très, mka mvenufu. Wamdjua makalima yangu yo choqué, wa mtu au courant, je suis au courant, je suis pas bête. Wamdjua makalima yangu yo choqué, ba mrongo kusu, de hale pare, choqué esprit. Madame Komori, yani Komori mon rimu, nika kwe tsiri tsa kekela maji. Wamdjua choqué esprit. Après, on retrouve ma mite zef chérie, je suis cousin, vous voyez. Miongoni mwa conséquences sitojo vani, singa na besoin des conséquences sanitaires. Wantru ilo makwamba de walo nazi chambre froide, ils arriveront pas à suivre. Kawashundu dunga. Ikurwa kaya kahanu kakoshinda dunga. Tu sais ce qu'ils vont faire? Allez, monsieur, vous savez ce qu'ils vont faire? Yaani msho tungo washefanyao. Wasibambe mauku wazime chambre froide. Zireo kasi congelé ha fête. Déjà ujazo portu kasi congelé ha fête, kasi conservé ha fête. Mawade, mawade hunu, wandru Wandzuwani dawa ja hunu je dukule mindru hunu. Cancer za foie, cancer za poumon, ile de, ile, Wakomoro wawade pia. Kapvatsi mko mkasi na wade, amba undo wade wa. Yaani Wakomoro pia wawade. Voyez un peu. Ule diabète, ule, yani zireo zo, zi conservation kayisi possible. Mana i courant ya très cher. Courant ya très cher. Il y a des conséquences sanitaires. Conséquences yangina de vie chère. Mtu lomba kana duka, akouza mabawa kilo 1500, 3 euros par exemple. Aja para bai, ba nifel ka jisabu. Aja para bai courant ya haya ko iveka 25 000 francs, ije ya 50 000 francs. A obligé, souvent ya he, a obligé ahedze libawa 2000 kilo. Libawa déjà 2000. Ok, on est d'accord. Libawa déjà 2000. Déjà 2000. Mwanyaho mtrumshe. Mwanyangu mtrumshe. Cousine waho. Cousine wa ule. Mwanyaho mtrumshe kalona mtrumme amlisha. Mwanyangu mtrumshe kalona mtrumshe mtrumme afa. Aja sipara amba kashindra akoliva kilo, akoliva courant ya 5000, kashindra ndaliva courant ya 10 000, ya 15 000. Avant akoliva 5000 francs, akoshinda ilivi. Kashindra yaliva ya 15 000. Qu'est-ce qu'elle va faire ? Atsondro fanya ukachia. Atsondro fanya ukachia. Be ukachia wa atsondro fanya na deni. Atsondro fanya na wandru na zimpesa. Deni dani na zimpesa. Wandru na le pouvoir. Sirege washteko. Mwanyaho mtrumshe. Mwanyangu mtrumshe. Mtrumshe waho. Cousine wa ule. Tanti waho. Kinta mma. Wangu mangwafu. Zisa. Wakati ka waja sipara amba koliva courant ya 5000. Libawa je lihea conséquence ya prix lo cher ye courant. Asipara amba hule ya 5000 francs, asiliva 15 000. Mon vavo vana taxe vavo ari za ORTC kasi mtre wonao, fedayo kasijua, ORTC, woro amba kavolwayo, hydrocarbure kavolwayo, mtra Sonelec woro amba wairengao, fedayo mtra irongo kasijilihwana, te parole ya 250 ya kila facture, to para mlongia leo mtra airengao kasijilihwana. Kasijilihwana, manda ngos pesa. Kula mtu mtsidwami, mtsidwami. Vavo mmaho wo, au mwanyaho mmaho, au mwanyaho mtrumshe wo, akalolona mtrumme afa. Au mtrumme amlisha. Alona wana wararu. Akoliva courant ya 5000, aja liva 15 000 francs. Qu'est-ce qu'elle va faire ? Atsondro fanya upute. Atsondro fanya na deni. Wandru na zimpesa. Deni dani na zimpesa. Wandru wa sirikali na ma commerçants. Bali vata wandru ambao wana wandru washe. Be labda situation financière kayisi ndjema. Ndrolo zanyu za en danger. Ndrolo zanyu za en danger. Lo, mtsamdu va wandru walona wafanya proxénétisme warenga wana wandru washe ma mineurs. Wahilinda ba vuja ma autorité ya la Ngazidja, wende wawalidzao harumwa zo hôtel. Réseau ya ma proxénètes, waudzo wana wanyawe. Biya nyu turisija, he wana wanyu. Vata wana wanyu déjà wandrisa kamba, bika mso courant. Wasi ndo blo courant hunu. Wasi nyo zi renseignements. Wasi ndo blo courant. Vata wana wanyu déjà wandrisa. Biya ni kamsijua. Donc, msone conséquence ya hadisi na kamsiwona. E courant ilo cher. Uno widzi. Et le pire, c'est que peuple comorien, ndasi maizi, moro afikiana amba yontsi sirikali atsu ifanyao, yaani la ukana sirikali akongia madago. Yaani vakola militaire aringia madago. Aringia mwana mtrumshe an violé devant sa mère. Wana tama tsoro wazito. Kama tu bwehanya, ça va ? Yaani moro afikiana hale. Moro afikiana ma bon, tu sirikali ya zali tsofanya, bah, c'est bon. On est là. Vavo wami. Wami ahala bina murongo wa, wami sina murongo wa nyawe. Wanyawe pvanu djo djana, watake, walidza, wafadja, wala kata solution. Wami solution yangu nyiwonao. Si solution amba ndo ndjema, yo ndja ngu nyiwonao. Wami nakona amba Komori, hau djimlifu wanyu. Na mshe mpafi ntrongo za huri ya zini, wasirika ho renge riski, kiasi ra korenga, kuri ukarifungwa, remwa, mta remwa, mta bubulwa ile, bon, pas tout le temps, mta remwa quand même. Mais vakata ma mta bubulwa, wantru wa deza kizao. Bena rikubaliana amba, bon, Siria, wantru wa Siria mana mono mtru, labda aula wa alfadjiri, adzihwa na omo mirontsi. Ntrongo yi labda imtia ntipu ati mono, mamtsa mwidza ula wa Shivani, ama gendarmerie ya Moroni. Ntrongo yi imtia ntipu ati mono. Yaani, bon, wantru wa Siria, d'accord, rikubaliana d'accord. Basi narifanye shura silani pvanu. Wakomori nsi mtsahani, zifakturi za omwezi ujao. Wasende ta mtru mmoja ndazilipva. Na rikubaliana hama zi réseaux sociaux, na ribwe groupe. Na mbwe groupe za WhatsApp. Wantru wakubaliana, wantru wasurveillana amba zifakturi za omwezi unu, personne ne paye. Na wadjo dja kanti ya matrafu keshidza. Ntrongo na ijua, wo katso para mpesa, neka askara lipva. Wo katso para mpesa, neka kara lipva. Na neka kara lipva, wo katso shinda na para mpesa, wo na lipva hydrocarbure. Na hydrocarbure neka kapara mpesa, katso para mpesa, recommander carburant. Donc, c'est la paralysie totale. Vavo, natsomia, grève générale nini ovani. Mazofera, mafundi wa likoli, mamilitaire mazoka grève. Mafundi wa likoli, pia zidjanibu zentsi, wantru wa grève, si peyo kama mtru ashike ta pareni, wantru atine pine moro raba ya pare, de toute façon, mi, je suis contre. Wami contre na ukama none mtru, aranda nange pine aite moro aéroport ya Bandar Salama. Bien quand même que menye, awana ara sanda te lamina shushe pont Montsi, wendo comme la pont Montsi, sundwa maha mingavi. Kayisi comme wantru kesa nge zo pendant 30 ans, wahi comme shu Montsi maha mingavi so fanulwa. Donc, ni kakari sala shuka pareni, mana Siria, d'accord. On a fait pour une fois, iski hadisi ya maunu sambi unu C R C, ouais. Bani sa hadisi, on doit C R C msutoni ya serikali, bani wani zunzani havi. Dukani delivery mam, na dukani na malu, zara isa, ale, maisha nyafete. Mana wantru vani wamshanga, wantru wajorira, vana mba, John Balozi na Murdelier, hazini karsi livwa, jau, jau, jau. Ta, azala moja aéroport ya Ngazidja. Mana ta souvent tu wandza, Ngazidja wandza wamba ari, azala moja Ndzuani darengwao. Usha, azala moja Ndzuani, wene ngwana wantru wote zemizi. Zemizi, tricot, on trouve, Ndzuani c'est 300, 400 000 habitants, 300 000, 300, 400 000 habitants. Azala moja Ngazidja, amba ala mwendze, azija Ngazidja ukuhari, yo minuit. Wantru wajo mrenga waze, ma notable watia na digla. Wende mrenga aéroport. Be, weka mada Ndzuani le wandza waifanya tongo di bavo, mada Azali, wandza wasinde mrenga. Donc, aéroport Aïcha. Donc, watukufu, na nafikala mba mo mwezi unu. Na muya affiché harma, kila mtu nafanya post. Kila mtu nafanya post au ma Facebook yahe. Amba harma mwezi unu karsi livva facture. Paka pa solution. Karsi livva. Wantru na dukuye macha kesi na ntrongo. Vami jidailio. Komori amba yo, har 30 jours sur 30 jours kapara mwenge. Non, wesh. Ils vivent ces gens-là. Donc, wanyu makabaila na mwana mani, fom kina mwenge. Na mangalie msaidie wanyawe, on roke sasa quand même. Na mangalie msaidie wanyawe. Msilivve facture yo mwezi unu. On doit se livver shintru pia. Ili ntrongo handa ni demande, harma yi hadisi ndvani, yo yangu solution ni wono. Mana, si meza mana tama Siria, on peut rien faire. Quand toujours obligé, mtu ari yao, ashuke par na défilé. Yo toujours obligé. Mais au moins, yo tu narifanya. Voilà. Maintenant, nisijorongoa ntrongo yangi na mba yangamize ntsi yo, yo nyangu wakati ule na kotsa nende candidat na kwela gwena huilagua. Na kwela gwena huilagua. Hahu dailia ma commerçant. Mana vani, neka kwa dailia mtu tajiri, wa maskini ufu en fait. Vani tajiri mkambare menkondro. Kwa dela tajiri wa maskini ufu. I problème ndo kama matajiri wa kari dailia, wa siri wa dailia, wa kari saidia, siri wa dailia. C'est ça le problème. Na wao wala ndo wakati wa critiquer wo. Waka wono wakati wa dailia. Wami wakati nakona candidat wa commerçant wakanisaidia mpesa. Tsuwaregiza mpesa zao. Wono wakasaidia tsuwaregiza. Mana katsunga mamteni mba mpesa zahe. Nika candidature kaya aboutisse, on simregiza mpesa zahe. Kasi kabasi mtu aporojo ya vana, ama tsamba, ama mpesa ta, tsamba mpesa zahe. De toute façon. Voilà. Watukufu, Komori, itanabahiwa. Amba de vwanu vula douane hali duniani. En tout cas, surtout mwe région yatru. Ulawana na utunduzi wafanyilwa na wantru wastaarabu. Rahana wami. Wapara habari amba harumwa douane ya Dar es Salaam, yaani ho Tanzanie, conteneur ya 20 pieds, hukaya amba ilawa mwendze hunu, il coûte 2150 euros. 2150 euros. Yo ndrongoo za 1 million na 15 000. Non, ndo voilà, 1 million na 15 000. Conteneur ya de douane wa Bushini Tamatave. Il coûte entre 2200 euros, 1 million 100, yaani alfu mia teni wa ishirini. Conteneur ya tolwa mwe Port-Louis, Maurice, il coûte 3050 euros. Yo 1 million, 3050 euros, yo 1 525 000. Conteneur yalawa Komori, 6500 euros. 6500 euros. C'est 4000. Mana 4000, va voyager déjà 2 millions 5, 2 millions 250. Mais 6000. 6000 euros. Yaani va voyager 5 millions. 6000 euros à peu près, 6500 euros à peu près, 5000, 5 millions, à peu près 5 millions, 5 millions 500 à peu près. Ici, Drenavo, je crois. Il y a 20 pieds. Maintenant, c'est là, 40 pieds. Conteneur ya tolwa Dar es Salaam, il sera 3750 euros. Conteneur ya tolwa Tamatavu, Bushini, il sera 3800 euros. Conteneur ya tolwa Port-Louis, Maurice, 5800 euros. Il y a 40 pieds. Il y a aujourd'hui, il y a 20 pieds. Il y a 40 pieds. Conteneur ya tolwa Moroni, 12 500 euros. Vavo tsiswamba vanu Ndzuani, vavo waidzi wale, vawaidzi tsa wale tsi pia, attention, wawaidzi ya shimari, wamde phytosanitaire wo, uno mama na contrôle ndo za patana na shahula na tini, waita nguo, nguo siyo, we contrôler. Vous vous rendez compte? Ula sija douanier, ja vata ba douanier, ojo para ba nsambu ube conteneur yo vale. Yo sanga nini kia, sanga ipaketi la boisson nini kia. Wafanya widzi wena vantru tu. Conséquence tini, prix siheya. Prix de heya, maesha madziro. Maesha madziro ye heya, criminalité siheya. Maesha madziro yeka widzi usieneya. Maesha madziro yeka upute, yaani ukatshia, ususu, usiheya. Vavo mahaijao, tasi mahaijao. Déjà, c'est déjà le cas. Izi ya masiwa ya Komori yana bahati ya kiasi sana Bushini harumwa tourisme sexuel. Au Maroc. Yaani, tourisme sexuel yo, ya kojilo na duniani ambayo kali Bushini, Maroc na Thaïlande. Le razin vani Komori, ya zimani kamba tsihale va vurungia mwa liste. Mana, c'est invivable. Kutsojua wabaki na ndzata wafa. Na uja mawendo mpara franka da au va 10 000 francs upasho ntrule. D'ailleurs, mzandzise mafundi wa dini. Harumwa ifikihi, mzandzise mamtrani na wana wararu. Mzazi wari meta baki na ufahanini. Ero fanya ukatshia. Aja va wana wararu wa shuntru wali. Yaani bora do kamba alishe wana wararu wafe. Nandza awara fanya ukatshia ve shuntru wale. Wamanda nsefi, alalo ma watu wajikaza mbaro, darwa fiki. Yaani mtru mama alo na wana wararu. Kasina mtru mme, mtru mme wafu, au mtru mme amlishi, wana nye kasi mwangalia. Amo uza ta penati kasi nulwa. Amo uza tamati kasi nulwa. Wana wala kite para maadu jukala shintru. Ulimi ususuli ya handza. Matso ya rumbua. Endo fanya ukatshia. Ava wana wa shuntru wali. Borelo kamba alishe wana wafe nandza, awana fanya ukatshia. Onyo wafiki himu jikaza mbani mafundi wa dini sini ndana zi réponses zanyu. Wasila ugata watanjibu vavo. Na vjefu da dina, wa dina dzinya. Voilà. Vavo harumwa zi sujets mbili zo na zilagwa vavo. Titsana kamura, Wakomori, wamtisimia ni mshuke pareni. Mana Msiria. C'est bon, kubali, wandru wa dampi ya Syria, d'accord. Kasi mtukari de toute façon. Mtukari wa fumo. Be, narifanya trongo tsiani. Pour une fois, pour une fois dans notre vie, narikubaliane amba ristaambiha rabusi. Mana mtru kakubali amba mwade, te siku ya kiyama. Katsu parishikali. Narikubali amba rina ristaambiha quand même. Wananyatru na ahali zatru zistaambiha. Narizie makasli bas factures za courant zontsi pia omwezi unu, na omwezi ujao ta mpaka trongo ni buze. C'est bon. Urivitse wakati okutu zion watu wa enshi shidzani maha na maha na maha na maha. Narizie makasli ve courant. Kasliva. C'est tout, on ne paye pas. Kasliva courant la maji. De toute façon, son doit livrer son maji. Maji, ouais, traite avec quoi? Alors, si ça pour contrôler sa maji ho, ouais, traite avec quoi? Maji ho, tu as produit ni oya nguli dzavi, wa citerne de ifi, sonnet. Citerne wa unda de ifi, ma yungu ba citerne mpia ya conserver maji. Produit amba ya hafadhu i santé, ana dama maji de ifi. Ouais, nous hafi. Tawa livisa watu. Ani. Be Komori, trongo zini pia zili paro na zili pare mana. Wasi ma Comoriens, wasi karivendze mtru la mwe vendze peuple. Wasi karivendze mtru a daily peuple. Tila vasa va kuuza, Azali akuja demanda mba vafanyilwe vote anticipé, élection anticipée. Mwatsona, wananyatru wantru mama do wo raha na wantru baba, watia zi triko za bleu, wendre, waifanya zi story. Azali waye, Azali waye. Arivasi, asintabu le de wami. Azali waye. Anono sivila pareni. Azali waye, he wawe. Souffre ronsi. Mwana Azali waye. Tu es malade ou quoi? Uko mwana mutsi concentré. Kawasi madame azi wasitsehe. Attends, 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 manque respect. Attends. Tu payes cher. Moi, je rigole pas. À moins que tu, ça, on a, tu as profil, il y a, bon, bref. Watukufu wa Komori, i message nako tsani to ideni, wantru na wa grève, si kwe shuka pareni. Wata grève yangu ya matru yarenge nyungu. Zozo idjira ma Amérique latine, na maziza sharabu. Wantru warenge nyungu. Ikle para maharibisho. Imagine mudji Moro de mtsamu, wontsi pia wanadamu warenge nyungu. Au tsi paka ke pia mana sirikali ne wana wa wantru be. Be de wonge wanadamu. Nangurenga mtsamu, pajeta, mwa mtini ule mpuzi, ta para mirontsi. Wanadamu pia warenge mirontsi bibo zi nyungu. Kwa, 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 kwa. Ka kila madina dini vale, maharibisho. Kwa, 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 kwa. Wa mirontsi warenge wa jau. Kwa, kwa, kwa. Wa wani warenge. Kwa, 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 kwa. Wa baraka warenge. Kwa, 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 kwa. Wa dintini wale bazmini koki. Yo forme de manifestation, la kasi mba to fumwao. Kavasi mba to fumwao. Wala. Na fezi mbili zo. Na rirenge, na riharema karisiliva. Karisiliva si facture mwa izuna mwa izujao za SONELEC ha widzi mli bovu wa organisé waenda na ortese za wale alwa twana wanja sifaro para milliard. Zo milliard mwazihiba, mwihibie peuple. Mvulumu peuple. Na nyu msijua. Haya, wanyu mfete mdjomba fulani kadha kwa liba 5000 francs ya courant, il gère 15 000 francs, 200%, wo widzi. Vous êtes malade ou quoi? Wo widzi. Msiba. Mdhulumu peuple. Voilà. Maintenant, harumwa trongo yangina, ntsombere gani mwambe na pori rongo wakati na kusanya les candidats mwa zi présidentielles za 2024. Wamkane ki antru were ma opposant vavo, wakati ukana raison, wakati kakana raison. Hushia, leader, harumwa ntsi mta prépare leader ye peuple. Wakati mwona mtru alawa ha, ajitoa mwa ntsi, aheya. Peuple de mprotégé mtru ule. Sirikali we wala ma mtru ule ana wantru. Ukasubutu mfunga. Mumono Razida, par exemple, akia mbeli, mumkidza mbeli, vale mumcouvre. Mumono Fahami, mumono Kiki, mumono ule, vale mumcouvre. Be, mtru kasina wantru, katosha ka leader harumwa ntsi, mori de sonko, yani, peuple de fanyo leader. Improtégé, wami suku ya zivote tsishuku pareni. Tsifanya direct, tsimamba na mshuke mje munipare, kawaja mtru. Tsengwa tsifungwa, vale kama mprotégé. Mketsa mwa réseaux sociaux, John Balozi, libérez John Balozi, libérez John Balozi. Na mi tsikatsi, John Balozi tsofungwa, tsishuku kusudi. Mana la kwenza labda toshka wantru, kawashuka mtru. Ah, on a payé cher, hein, wami na wami, mana wami, mwibu ya zivote, wami tsifungwa, bon, bref. Vous voyez un peu. Be, vanu wami ni condamné yo opposition ya Komori, na ma politiciens ya Komori. Ndo kamba wao dénoncer ntrongo ndo katika sama yezi. Son interview ya Abdou Hussein vozuzi. N'importe quoi. Tatsa tanye commenter vani. N'importe quoi. As dénoncer ntrongo ambazo akana ita, as dénoncer kataka, aka président de l'Assemblée. Tsi nde yo tu. Ma opposants, msidjibaze harumwa politique, politicien, amba ka kila mwebwe hanyu Azali nalawe. Kila mwebwe hanyu Azali nalawe. Kila mwebwe hanyu Azali nalawe. D'accord, on est tous d'accord, mana Azali nalawe. Be, mnaoja wakati wo kama mwamba, ma Comoriens wasidhulumulwa. Wasibwa msa zao, peuple usibiwa ne SONELEC. Peuple usibiwa ne la douane. Ma commerçants wasirapvwa ne la douane. Ma commerçants wengi wasiwa na zibanki. Banki zina pourcentage exorbitant. Zisudhulumu ma commerçants watru. Na ntsi kesi na ma commerçants yontsi yangamia. Ntsi kesi na matajiri yontsi yangamia. Ma journaliste, neoneka Abdallah Agwa asivulishora na wanyu na Ubeda, asivulishora dada wanyu, wanyu mrongo lo ambalo staarabu zi, feza sulezi, zitufezi, mamedali ya mirizi, wanyu ma journaliste mrongo la mbani, ari msomo journalisme. Bon, je suis pas au courant, car ce que c'est clair, effectivement, car par rapport à preuve. Nde mrongo la mbani wa staarabu, na feza investigation, mwangalie ma statisticiens, wangalie, watunde ntsi ya lendra, mfanye article za dénonciation. Noneka Ubed na Abdallah Agwa ndo wavulishiwao. C'est parce que c'est ce qui, ou ndo ma mieux. Wasenga risque wafanya article. Wa yenge sa ntrongo amba unu widzi wafalula vanu, na hibi vanu, na rava vanu. Peuple ushindijua. Ya wanyu mama fanya article amba ria, ambassade de France, voyage, no to visa nyengi. Ah, Virginie, jau, jau. Ntu za shu sera tu. Ah, wantru mama kadha, tsi zangu wa udjuma pomme mengi umwa honu. C'est du n'importe quoi. Salam alaikum. Vavo watukufu. Alaikum salam. Vavo watukufu, yile nakotsaha nimwambie iyo leo, ambara harumwa hatwari ndziro na intsi yatru isiriske irendehe masiwa ya tourisme sexuel hulawana na iniveau ya usikini. Uvanyuma kama diapara. Omalidza, tumalidza ntrongo moja tsiani vani, ndo kamba wananyatru mama, omiro wala virongoa, tsirongoa taslemea, obe sirongoa. Usha mpasika bani mtana vula mwa iPhone wa hanu, mtana wa telefoni mzuri, ama mwa djifilme wadzi wadzi, mwa iveleshidzi ya wantru baba. La plupart du temps, hamwa zi sextape mtru kaono mtru baba. Mana mtru baba weda filmeo. Weda filmeo, weda filmeo. Pourquoi mlo magau halo? Omwena mwambia mamfilme mo waili, wantru mone mo waili. Beka kila mwana sextape, usona de mtru mama, kusona mtru baba. Pourquoi vous êtes bêtes comme ça ? Non, attends. Pourquoi vous êtes aussi bêtes comme ça ? Kula mwana sextape, kusona mtru baba. Usona de mtru mama. Parce que mtru baba na filmé, pourquoi vous êtes bêtes comme ça ? Namnamberna. Attends, c'est ça, pourquoi vous êtes bêtes comme ça ? Chama mento ngosian vani. Maintenant, vous êtes bêtes en fait. Les femmes qui font ça, nos sœurs qui font ça, nos cousines qui font ça, nos voisines qui font ça, vous êtes bêtes. Imagine hata yangia ma réseaux sociaux, ishita ubo kutala. Au ntrongo yangia réseaux sociaux, inisibaki vani pendant 200 ans. 200 ans, yo, 2 siècles. 200 ans. Yaani, wana waho, na wajuhu waho. Na zikadondro, na susuza, watsoja waone amba mao, akamsho kofanya upita. Ngala leo vani, wengia TikTok, usona ntrongo za histoire, za vila Komori vani, wakati wa sultan, usizona leo. Ani vavo zo, mtru alaguao, mtru afanya montage, ta leo. Imagine vidéo la bati montage, vidéo réelle, waiti ya ma réseaux sociaux. Mkana baraka, ça va rester pendant de longues années. Wana waho wasijona halwanya misiwa. Warengwa en quatre pattes. Busha, soko, c'est clair, ma pas entendu le fait. Warengwa en quatre pattes, vani. Imagine o mwanaho, leo aja asomo, arenda mtru wa dini. Arenda fundi wa dini. Aja découvrir mama harengwa, aporengwa en quatre pattes. Aja wono internet. Mwana atsuka jeje? Mana comme c'est pas encore bien ce que le, on doit se faire une métaphore, métaphore kamselewa. Bon, on doit quelque clair, man. Imagine o zamana. Ujomle ye, umsomo, mvile arabu na somo shefa, na ngangala fundi. Tasukuwa jamais, vula vidéo. Les années 2000, va 2000, non, va 2080. 2080, mwana hapara maha 70. Aja ono vidéo. Les années 2000, maha rengwa en quatre pattes. Mais vous vous rendez compte, yani, émotion, les chocs, à ce par-là, moi, je suis. Leo vanu wanadamu, sha vani mtsurongola mwana haramu. Nyango wakati wa Jésus, wa mtume Isa, wana haramu wakodzalwa. Ta wakati wa mtume Muhammad wakodzalwa wana haramu, ta wakati wa mtume pia, wakati wa pia wakodzalwa wana haramu. Leo vanu ramba wa découvrir amba wana haramu, déjà ukana problème. Et pourtant, usido handra, wala usido mwiso. Ukana problème mental. Yo atambisha. Imaginez mwana atsojamba vingt à 70 ans, aja para amba mahe arengwa wadzi, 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 en quatre pattes. Arengwa levrette. Doggy style, en anglais, les rongolo. Imaginez, on a trop de mamans, on filme, filme tini, tu regardes, oui, fait un live, pourquoi, on a, en fait, on filme, on tini. Ah, oui, de mme wangu, basi mme wangu, katsoja maman hana, au katsoja téléphone, katsoja iba, au katsoja lasiha, au katsoja velewa chez le réparateur. Mais vous êtes bêtes. Pourquoi mlo ma bête, allez ? Non, attends. Pourquoi mlo ma bête, allez ? Vous êtes trop bêtes. Madame qui n'a shawat, elle me dit, vous êtes bêtes. Non. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Smad, ça va, bon, qu'à toi ? Tsitowa problème vanu lio, tsi apporter ne solution yangu, tsarongoa amba yangu solution de ilio fete, wande mjuao. Smad, ça va.